وۄنۍ سُویٖٹی جانہٕ، لٔسۍ یا بَلاے، وَلَے گژھو نٔے گرٕ، وۄنۍ کَتہِ کھسو یِمنٕے بارِ؟ آ، خانٛدر تہِ مۄکلیو، آزٕے چھُ خانٛدرس دوٚیِم دۄہ چلان مۄکلِمتِس۔ وۄنۍ بیٚہمَے أسۍ ییٚتہِ، ژےٚ ما چون غرض ما چھُ، وۄنۍ کَڑو أسۍ سارٕے وُمبٕر ییٚتہِ؟ تیٚلہِ لٔسۍ یا بَلاے، وَلَے مےٚ ٲسی کالہٕ کران گرِکۍ فون، دَپان ٲسۍ وَلہٕ وۄنۍ وَس وۄنۍ گرٕ، وۄنۍ گوٚو واریاہ ٹایم تۄہہِ اَتہِ۔ تہٕ اہنہِ سینٹی جانہٕ، اہنہِ مےٚ تہِ ہا ٲسۍ کران گرِکۍ فون۔ مےٚ ہاے ووٚن تِمن، وۄنۍ کٔڑِو اکھ زٕ دۄہ۔ ژےٚ چھےٚ یا پتہ کیازِ؟ ہا، ییٚتے چھُ وٕنہِ یِمن ٹٮ۪کرٮ۪ن رس وس سورُے لٲرِتھ یِتھے پٲٹھۍ۔ یہِ چھُنہٕ اَسہِ لیوُن گۄڈٕنٮ۪تھ۔ یہِ تھاوو أسۍ گۄڈٕنٮ۪تھ پھیٖشِتھ، بیٚیہِ تھاوہوکھ صاف صفٲیی کٔرِتھ یِمن ٹٮ۪کرٮ۪ن وٮ۪کرٮ۪ن۔ پتہٕ ہاے گژھو أسۍ اصل پٲٹھۍ گرٕ۔ توتہِ آسہِ صحت رژھ کھنڈ کٔرمٕژ۔ اہنہِ اَسہِ نَے وٕنہِ کھیوٚوُے کینٛہہ۔ تہٕ سُویٖٹی جانہٕ، اہنہِ گوٚوُے کیٛاہ ژےٚ؟ نہ یوٗت کھٮ۪تھ تہِ چھَکھ ژٕ دَپان مےٚ کھیوٚو نہٕ کِہیٖنۍ۔ تہٕ مےٚ نَے وۄنۍ مالٕے روٗد، بہٕ کَتہِ ہٮ۪کَے وۄنۍ کھٮ۪تھ کینٛہہ، لٔسے بَلاے؟ تہٕ وَلَے بہٕ ہاے نیرَے تیٚلہِ گَرٕ، اگر ژٕ بیٚہَکھ تہٕ بیٚہَے تیٚلہِ، بہٕ ہاے وَسَے لٔسے بَلاے گَرٕ۔ دَپان ہا یَپٲرۍ رِزَلٹ تہِ چھُ وۄنۍ یِنہٕ وول، بہٕ ہاے بوزَے وۄنۍ گَرے رِزَلٹ أتھۍ۔ اگر ہیوٚر بۄن اوس کینٛہہ، یِمَے کَرن ییٚتہِ خٔجِل زٔدی۔ اَتے سینٹی جانہٕ، آے اگرے ژٕ گژھکھ گرٕ، تیٚلہِ کیٛاہ ہے کرٕ بہٕ ییٚتہِ کُنے زٔنۍ؟ مےٚ نا یی تیٚلہِ ییٚتہِ مزے۔ تَلَے کَتھ یی مےٚ مزٕ؟ ییٚتہِ چھَکھ ژٕے ووت وۄنۍ مےٚ سُمبتھ کوٗر، بہٕ کٔمۍ سٕے سۭتی گِنٛدے ییٚتہِ؟ آے ییٚلہِ نہٕ مےٚ کٕہٕنۍ آسہِ ییٚتہِ پَنُن، بہٕ کیٛاہ کرٕ ییٚتہِ؟ تَلَے وَن ژٕے، نہ آے ژٕ تہِ بیٚہہِ وۄنۍ أکِس دۄہَس، پَتَے گژھو صُبحن اَصٕل پٲٹھۍ۔ وۄنۍ کَتہِ کَڑن ییٚتھۍ رٲژ منٛز رِزَلٹ؟ تِمَے کَڑن وۄنۍ دۄیہِ دۄہہِ رِزَلٹ، یوٗت مےٚ باسانٕے چھُ۔ اچھا تُلہِ کینٛہہ نہ چھُ پرواے، وَلَے تیٚلے کَرٕ بہٕ گَرِکٮ۪ن فون، بہٕ ہاے وَنَکھ أسۍ بیٚہمو آز راتَس تہِ، آز راتھ کَڑو وۄنۍ ییٚتہِ تہٕ صُبحن وَسو سُلے گَرٕ۔ یَتھَے کھولُم بیٚیہِ اَکھ تُے کرٛہُن اوٚبرَے، وۄنۍ گوٚژھ خۄداے کَرُن رحم۔ تو جایَدا، نو ژےٚ کیٛاہ پٕلان چھُے؟ ژٕ کَڑکھا دۄہ زٕ ییٚتہِ، تیٚلہِ کھَسہٕ بہٕ گَرٕ۔ اگر ژےٚ پٕلان چھُے بیٚہنُک تہٕ بیٚہہ تیٚلہِ۔ مےٚ دوٚپ دۄنوَے دوس نیرو یَکجاہ ہو، اَتے باسہِ ہے نہٕ۔ ژٕ کیٛاہ چھُکھ وَنان، ژٕ بیٚہکھا کِنہٕ کھسکھ اوٗرۍ گرٕ؟ تو ہو، گرٕ یو نیرو۔ بہٕ اوسُس آز راتس سونٛچان أنٛدٕرۍ کِنۍ، بہٕ اوسُس دپان ییٚلہِ بہٕ صُبحن گرٕ گژھٕ، بہٕ اوسُس دپان مٲلِس دپہٕ، بہٕ دپس مۄلا، تلہ مےٚ کر وۄنۍ خانٛدر، تو بہٕ گوس وۄنۍ خۄشک۔ وۄنۍ ونَے بہٕ مٲلِس بٕتھِ کنی، بہٕ دپس یوٗت کال نہٕ ژٕ مےٚ خانٛدر کرکھ، تیوٗت کال نہ روزے بہٕ خۄش یتھ گرس منٛز وۄنۍ۔ یوٗت کال نہٕ سُہ مےٚ وۄنۍ خانٛدر کرِ، یِمنٕے دۄہن منٛز کرناون سُہ بہٕ وۄنۍ خانٛدر۔ أتھۍ منٛز گٔژھۍ مےٚ دۄہ تہِ گنٛڈٕنۍ، مےٚ گژھِ أتھۍ منٛز خانٛدر تہِ کرُن۔ بہٕ کتہِ مانس؟ مےٚ آو ژاوٕے اندر کُن جوش امہِ خانٛدرُک، تو بہٕ نہ مانے قطعاً کِہیٖنۍ۔ تو جایَدا وٕچھ، وۄنۍ آیہِ مےٚ راتھ، مو کر خانٛدر، تام ناو کٔرۍزِ یوٗت کال نہٕ ہُہ کینٛہہ رۄپیہِ 10 آسٮ۪کھ زینان۔ ما چھُے ژےٚ میون بیٚہوان؟ وۄنۍ ونے پننہِ خانٛدارنہِ ہُنٛد حال۔ وٕچھ، دۄہس ہو چھُس یِوان تھٔکِتھ پھٔٹِتھ، موٚزوٗرۍ چھُس کران، وۄنۍ کیٛاہ گٔژھ سۄ کرٕنۍ؟ وۄنۍ گٔژھ سۄ دپٕنۍ راتھ چایہِ دامہ، تھوٚکمُت آسٮ۪کھ ہُہ یہِ۔ سۄ ہو چھِ کران کٲم تورٕ۔ سۄ چھِ دپان، چاے تہِ چھے مۄکلیمٕژ، وۄتھ گۄڈٕ ان چاے۔ یُتھُے انان چھُس پہر کھنٛڈ چھِ گژھان، وۄتھ مرژٕوانٛگن تہِ چھی مۄکلیمٕتۍ۔ انان ہو چھُس مرژٕوانٛگن، پہر کھنٛڈ چھُ گژھان، دپان چھے، نوٗن تہِ چھُ مۄکلیومُت۔ تو تاونس ہو چھُنس لوگمُت تاونس۔ کھۄفتن تامو چھُس بہٕ آسان یِمے چاے، سیُن، یِہوے آسان ساران۔ تو اگر میون مانکھ نہ، تو مو کر تام خانٛدر۔ وٕچھِ، اگر مُلٲزِم شخص آسہِ ہَکھ نہ، اگر اصل زینان وینان آسہِ ہَکھ، اکے ساتو تھایہِ ہَکھ أنِتھ، مۄکلہِ ہَکھ ٹینشنٕے۔ تو کیٛاہ ونے ژےٚ بہٕ جایَدا؟ تو بہٕ ہا چھُس زنانہِ اوٚنمُت یوٗت بدادو، مےٚ نہ چھُ وۄنۍ چارے خۄدکٔشی ورٲے۔ تو یہِ ژٕ کرمنل زنان چھو یِم آسان؟ تو بہٕ ہا اوسُس أنٛدٕرۍ کِنۍ سونٛچان، بہٕ اوسُس سونٛچان، زنان آسہِ انسانس بدلاوان، گۄنہن ہٕنٛدٮ۪ن وتو نِش آسٮ۪س پتھ کُن پھِران۔ تو مےٚ باسان، تیٚلہِ چھُنہٕ مےٚ کرنُے خانٛدر۔ آ نا، بہٕ کتہِ مانَے تیٚلہِ تہِ، خانٛدر او چھُ مےٚ آز تہِ کرُن تہٕ پگاہ تہِ۔ تو بہٕ چھُس اصل زینان خۄدایس حوال۔ نو وَلہٕ دی نا خۄداے روزگار۔ روزگار دِنہٕ وولو چھُ خۄدا صٲب۔ وَلو أسۍ کیٛاہ، اَسہِ چھِ پنٕنۍ محنتہ کرٕنۍ، مو ہےٚ ژٕ ٹینشن۔ وَلو بہٕ تہِ ہاو کرٕ خانٛدر، وۄنۍ ژھٕنہٕ بہٕ تہِ اَتھ یزارس منٛز زنٛگ۔ مو ہےٚ ژٕ ٹینشن۔ تو جایَدا، کرمنل ناو چھُ آسان، کرمنل کتہِ چھُ آسان؟ لوٚگ چھِ شیہ ؤنِتھ۔ بوز، ییٚلہِ ژےٚ چندس رۄپیہِ 10 آسنی نہ، ژےٚ ناو چھُے تیٚلہِ ٹینشن وینشن کِہیٖنۍ۔ وۄنۍ ییٚلہِ ژےٚ زیادٕ تہِ چھُے شوق کرنُک خانٛدر، تیٚلہِ ہو ژھٲنٛڈزٮ۪ن تِژھ زنانو، یۄس نہٕ پگاہ واپس ونہِ کِہیٖنۍ۔ تو میانہِ زنانہِ نِش دِنہِ خۄداے نجات۔ کیٛاہ گوم، کیٛاہ گوم؟ تو وٕچھِ، ژٕ اوسُس نا دۄن دۄہن خانٛدرس پٮ۪ٹھ، وۄنۍ وٕچھ زِ وٕنہِ چھَنا سۄ ییٚتہِ۔ وٕچھ، آز کھَسہٕ نا بہٕ گرٕ، سۄ کھسہِ 10 15 دۄہہِ۔ تو بس، اگر تتہِ کینٛہہ کرنے اوس نہ، تو میانہِ خۄدایو، تو سۄ چھُ سُہ جاڑو انان تہٕ آسان پھلناوان، کیٛاہ کرسے؟ مےٚ باسان، بہٕ کرے وۄنۍ تٔمِس کیس ہو، سۄ تھاوناونے بہٕ وۄنۍ بنٛد۔ آسانٕے چھِ مےٚ دِوان 2 منٹ تتھ گرس منٛز کڑنہٕ۔ کیٛاہ گوس، کیٛاہ گوس؟ اگر مرژٕوانٛگن ترٛےٚ ڈبہٕ تہِ آسن نہ، ییٚلہِ نہٕ تٔمِس کِہیٖنۍ چھُ چلان، پتہٕ چھُ سۄ دَپان لاسٹَس، "مرژٕوانٛگن چھی مۄکلیمٕتۍ۔" بہٕ چھُس دَپان، "تۄہہِ راتھٕے أنۍ مرژٕوانٛگن، گژھن کیٛاہ یِمَن؟" دَپان، "بہٕ کیٛاہ گُپُن چھَسا، بہٕ کھٮ۪مہٕ؟" افسوٗس، نو ژےٚ ووتُکھ کیسَس پٮ۪ٹھ۔ تہ تھَو بہٕ ناو کَر خانٛدرٕے، تھَو بہٕ ناو کَرٕے، نو ژےٚ کیسَس پٮ۪ٹھ ووتُکھ۔ نو یوٗت چھا کَران کانٛہہ اِنسان؟ تو یوٗت نا وٲتۍ سونٛچان تو۔ نو یا چھِ پٮ۪وان کٲم کَرٕنۍ، دَپان زَنان گٔژھ تھاوٕنۍ ہیما مالنی ہِنٛدۍ پٲٹھۍ گَرِ۔ تو اگرے ژےٚ گُہہ تہِ پیٚیی نا پانہٕ کَڑُن، گُہہ تہِ کَڑ ژٕ پانہٕ۔ زَنان چھے گَرِ، ژٕ سونٛچ پانَے، زَنان چھے گَرِ، ژےٚ چھُے اختاب بَڑ گَرِ۔ تو ییٚلہِ نہٕ مےٚ اختاب بَڑ تہِ، بہٕ چھُس آسان گَرِ بِہِتھ ژورؤنی پٔہرَن۔ تو جاویدا، ییٚلہِ بہٕ ژےٚ سُمب اوسُس نا، مےٚ تہِ ہا اوس شوق خانٛدر کرنُک۔ وٕچھِ، وٕنکٮ۪ن چھُکھ نا دپان بہٕ کرٕ خانٛدر، خانٛدر۔ بہٕ تہِ ہا اوسُس ونان یی۔ تو یا تہٕ کوٚر مےٚ خانٛدر تہٕ یا تہٕ چھُ مےٚ یِمن ہینٛگرٮ۪ن مسٕے ژوٚلمُت نیٖرِتھ۔ وٕچھِ، یہِ چھُکھ نا وٕچھان مےٚ کیٛاہ چھِ وۄنۍ ڈاے کرٛہِنۍ دِژمٕژ؟ ییٚلہِ سٲری وال بٕڑے، وۄنۍ کیٛاہ کرُن؟ مگر بٕڈرووُس سۄ اصلی زنانہِ، تو زنانیو بٕڈرووُس۔ یوٕ ہا دیُتُن چونٛچہٕ دۄب یتھ مینٛگہِ دٲرِتھ۔ تو 3 دۄہن اوسُس ہسپتال، کیٛاہ کر، کیٛاہ کر۔ تو جاویدا، وۄنۍ اگر میون مانکھ، وۄنۍ ژھٲنٛڈۍ زٮ۪ن گۄڈٕ شریف شریف لڑکی ژھٲنٛڈۍ زٮ۪ن۔ یِمو چھِ آز لڑکی تہِ آسان خراب، کیٛاہ گوم، کیٛاہ گوم۔ اکہِ دۄہ یِوان گرس منٛز، بیٚیہِ دۄہ لاگان لڑایہِ تُلنہِ۔ وۄنۍ ییٚلہِ کرکھ تہِ خانٛدر، تیٚلہِ ژھٲنٛڈۍ زٮ۪ن اصل پہمتھ کانٛہہ زنان۔ ولو، کر تیٚلہِ جلدی پہمتھ خانٛدر۔ اکھتُے تُلہٕ ہا یِمن دنٛدن کھاے تہِ۔ آز ناو سیوٚدُے یِمن دنٛدن کھایو، سالہٕ میوٚنٛڈا ہاو دباوٕ ہاو، لایٹ سالہٕ میوٚنٛڈا دباوٕ ہاو۔ کر تیٚلہِ جلدی پہمتھ کینٛہہ۔ ناو کرُنے چھُ ضروٗری۔ پکھ ژٕ مےٚ سۭتۍ، وَلو أسۍ کھسو نا گرٕ۔ آز کرٕ بہٕ مٲلِس سۭتۍ کالچن کتھ۔ صُبحن گوٚژھ سُہ نیرُن سکلے مےٚ زنان ژھانٛڈنہِ۔ مو ہےٚ ژٕ ٹینشن، تو ژٕ کھٮ۪ناوتھ بہٕ لایٹ سالہٕ میوٚنٛڈا۔ لایٹ سال گوٚژھ آسُن۔ بیٚیہِ چھُ میانہِ وِزِ آسہِ الگٕے سال۔ مےٚ چھُ نٮ۪صٕف گامس پرٛژھُن، نو یہِ چھا سہل؟ بہٕ جاوید احمد کرِ خانٛدر، جاوید احمد۔ مو ہےٚ ژٕ ٹینشن، وَل کھسو گرٕ۔ بہٕ کرے مٲلِس سۭتۍ کتھ تہٕ بہٕ کرے ژےٚ صُبحن فون کیٛاہ ووٚن مٲلۍ۔ نیر روز ژٕ بے فِکرِ، وَل کھسو گرٕ۔ تو حبیبو، کیٛاہ گوٚس، کیٛاہ گوٚس؟ سالسٕے اوسکھا گوٚمُت کِنہٕ بدل کُنہِ ترٛٹہِ اوسُکھ گوٚمُت؟ نو ژٕ چھُکھ پتہٕ میٚژِ تیٖلٕکۍ پٲٹھۍ شاٹٕے گژھان۔ کیٛاہ گوٚس، کیٛاہ گوٚس؟ تو آمن تہٕ گامن اگر مرژٕوانٛگن کٔڈۍ، یِم سانہِ ڈُلۍ وارِ منٛزٕے، مرژٕوانٛگن ٹھل سانہِ ڈُلۍ وارِ منٛزٕے۔ تو اگر ژٕ کٲم آسَتھ کٔرمٕژ، سُہ زٔمیٖن آسہِ ہا سنٛبھولمُت، اَسہِ آسہٕ ہن نا وٕنکٮ۪ن مرژٕوانٛگن کٔرۍ مٕتۍ۔ تو حبیبو، گونٛژے ہوتو چھےٚ تھٲمژٕ، یَتھ آو کھولُن کرٛہُن اوٚبُر۔ وۄنۍ گوٚژھ کرُن خۄداے رحم۔ کیٛاہ گوٚس، کیٛاہ گوٚس؟ راتھ وٕچھُتھ نو ترٛٹھ کیٛاہ دِژٕن دٲرِتھ؟ تو ڈونٛٹھ کوٗتاہ لوگُن؟ تو باغس تو ژوٗنٛٹھۍ پھٔلۍ ٲسۍ تِمو وٲلِن زٔمیٖنس پٮ۪ٹھ سٲری ژوٗنٛٹھۍ پھٔلۍ۔ وۄنۍ گوٚژھ آز خۄداے رحمٕے کرُن، یَتھ تُلُن واو تہِ خطرناک گوٚو۔ تو مےٚ باسان توبس منٛز روز، توبس منٛز۔ راتھ ما چھڑِن، آز ناو چھڑی حبیبہ۔ مےٚ باسان آز چھڑِ نہٕ ٹوٹل کِہیٖنۍ۔ ہاے ژےٚ تپٲلۍ دِنۍ روبہٕ دٲرِتھ۔ اہنہِ، أسۍ ہے گۄناہ گار، ژےٚ چھے نا پانس پتہٕے۔ أسۍ ہے چھِ تیٖتۍ بٔڑۍ گۄناہ گار۔ ہتے زیادٕ أسۍ کٔشیٖرِ ہِنٛدۍ۔ اَسہِ ہے چھے لالٕچ، رۄپین ہِنٛز لالٕچ ہے چھے اَسہِ۔ ژےٚ چھے نا پتہ، اَمے چھُ خۄداے اَسہِ پٮ۪ٹھ قہر کران۔ آ، یہِ چھِ سیوٚدُے کتھا۔ خۄداے کرِ تِمنٕے پٮ۪ٹھ قہر، یِم گۄناہ گار آسن۔ سُہ ما کرِ نیک بنٛدن پٮ۪ٹھ قہر؟ یہِ چھُ اَسہِ کٔشیٖرِ ہِنٛدٮ۪ن لالٕچ یِمن رۄپین ہِنٛز، یِم بٔڑۍ مُلٲزِم تہِ اَسہِ رۄپین ہِنٛدۍ موٗجوٗبٕے کران۔ اَسہِ تھاوان پتھ پتھ پرٛارناوُن۔ آ، ژٕ چھَکھ نا مےٚ وٕچھان یِمن گونٛژھن کیٛاہ چھُ گوٚمُت؟ یِم گونٛژھٕ چھِ وۄنۍ بۄن کُن وسمٕژ اَمہِ غریٖبی سۭتۍ۔ تیٖژاہ بے روزگٲری یَتھ کٔشیٖرِ۔ آ، گژھٮ۪س نا، ییٚتہِ چھِ نشس کُنُے یوت لٔگۍ مٕتۍ لونٛڈٕ، غلط غلط کامہِ کران۔ آ، دی نا یَتھ خۄداے قہر دٲرِتھ پٮ۪ٹھٕ، تیٚلہِ کیٛاہ ہے کرٮ۪س؟ تو حبیبہ، چٲنۍ کتھ تہِ ہاو چھِ پوٚز۔ اَسہِ ہو چھُ آسمانس تام گۄناہ گٔمٕتۍ۔ اَسہِ ہو چھُ خۄداے ناراض ہیو۔ اَمے چھُ سُہ یِم قہر کران اَسہِ پٮ۪ٹھ۔ نو راتھ وٕچھُتھ نا لگہِ وۄنۍ تہِ ڈونٛٹھ۔ تو کیٛاہ گوٚم، کیٛاہ گوٚم؟ مےٚ دوٚپ بس، پگاہ چھُ جمعہ، پگاہ ما آسہِ قیامت۔ خۄداے کٔرِن رحم، خۄداے کٔرِن رحم۔ اَسہِ ناو چھےٚ اَسہِ کٔشیٖرِ ہِنٛدٮ۪ن اکھ عمل تہِ۔ لٔسِس یو ؤنِتھ اکھ عمل دپٮ۪کھ نہ ژٕ، سۄ ناو چھِ اَسہِ۔ ییٚتیو چھِ آز سٲری جوان، یِم چھِنا سٲری یو چھِ ڈرگ کران۔ تو اکھ تہِ ناو چھُ مسجد کُن گژھان، سٲری یو چھِ ڈرگس منٛز آسان آز۔ تو لٔسِس یو ؤنِتھ تو، آز چھِ اَسہِ سانہِ کٔشیٖرِ منٛز سۄ بے حیٲیی۔ تو کیٛاہ ونے ژےٚ بہٕ؟ بہٕ چھَس بازرس کُن نیران۔ تو بہٕ ہا چھَس کنن کٔرِتھ تھپھ یِمن تورٕ۔ میانہِ خۄدایو، کم بے حیٲیی چھےٚ اورٕ گٔمٕژ آز۔ تو آز حظ چھِ بے حیٲیی گٔمٕژ عام۔ کیٛاہ گوٚم، کیٛاہ گوٚم؟ خۄداے کٔرۍ نہٕ وۄنۍ پننُے رحم۔ میانہِ خۄدایا، وۄنۍ کٔرۍ زِ اَسہِ کٔشیٖرِ ہِنٛدٮ۪ن پٮ۪ٹھ پننُے رحم۔ پننُے رحم کٔرۍ زِ میانہِ خۄدایا۔ تۄہہِ تاجہ، چٲنۍ کتھے چھِ پوٚز۔ اہاں، أسۍ ہے سوٗزۍ خۄدا صٲبن یور عبادت کرنہِ۔ أسۍ حظ چھِ کران تِم تِم کامہِ ہے یِم نہٕ کرنے پزن۔ أسۍ حظ چھِ ہمساین پانہٕ ؤنۍ ضد اورٕ یورٕ، ہمساین رشتہٕ دارن ہٕنٛز حظ چھِ ضد اورٕ یورٕ۔ تلے کیٛاہ کرِ سون خۄداے؟ کرٮ۪س نہ قہر، تیٚلہِ کیٛاہ کرٮ۪س؟ وۄنۍ چھُ اَسہِ گۄڈے پانسٕے پٮ۪وان رٲچھ کرٕنۍ۔ اے وۄتھ تہٕ تھوٚد، پَر تہٕ نٮ۪مازِ سجدٕ جورا، کر تہٕ خۄداے سٕنٛز عبادت، اتے چھُے خۄداے تہِ رٲضۍ، گرٕکۍ بٲژ تہِ چھِی رٲضۍ۔ وۄتھ۔ تَوَن أزکہِ پٮ۪ٹھو گٔے وۄنۍ پانٛژھ ٹایم نٮ۪ماز پرٕنۍ۔ یتھ زندگی پٮ۪ٹھ تہِ نہ حظ چھُ بروسٕے۔ اگر تور ہٮ۪تھ کینٛہہ گژھو، سُہ حظ چھُے تتہِ لارٕوُن۔ حبیبہ، ژٕ تہِ ہاو کٔرۍ زِ کٲم، ژٕ تہِ ہاو پٔرۍ زِ پانٛژھ ٹایم نٮ۪ماز۔ بیٚیہِ یُس یتھ ویڈیوس چھُ وٕچھان، تٔمِس تہِ چھُ گُزٲرِش یِوان کرنہٕ۔ زندگی پٮ۪ٹھ چھُنہٕ کانٛہہ بروسٕے۔ اگر وٕنکٮ۪ن سُلہِ گرِ توبہٕ کرن، تِہنٛدِ خٲطرٕ چھُ واریاہ بہتر۔ أزکہِ پٮ۪ٹھ پرن سٲری نٮ۪ماز۔